Mai hinase Tingwang gu lungsabo, Tingwang gu agi-manaibo, khatdi Tingwang gu thoidam daosanbo tingkum thiululo, chiujiu mai hinatu dinpad khai-e. Thainai aliu mai hinase chalungchun phuisai, chepe kakabo kum bamrabo-e. Mai hinase ndanai chun pungkhat, thainai chun pungkhat kiubo gasuniu, chiujiu aliu kangmai tingkum kasan leng jeng maniu kadenjiu, thaikum tingkum gara i haichiu kamne, thaikum tingkum gara aki kikhun haichiujiu lungne, thaikum tingkum gara i Tingwang khuga masanjiu lungne, chiujiu aliu kangmai nchun pung baro kiubo tingga chapkhai lujiu, kakheng thiu lujiu, malai di malai matan pingjiu, kadihpiri taniabo kadih ram lungga aliu lungjiu kabam jeng gasuniu, Tingwang tien thiura leng jeng maniu, Tingwang gu jangdin thiura leng jeng maniu, Tingwang khuga nchangjiu majijiu lunglu raleng jeng maniu, nuan kadihga kuakhai sai, nuan tien mi raleng majeng maniu, aliu kangmai chiujiu bamsu tad lakge. Tuhoi katang bara maidi nuan di tien makha bamsu tad lakge chiubo si malumme. Saokum mai pamang sa nangjiu pamang langgan nuan tien mi mai bamma, mai bamsu tad lak, mai bam lakbone. Mai hinase tuhoira chepe kakabo kumjiu, mathiu lungchun si kaphuang lujiu, aliu gu malum si kasan sulan raleng, aliu gu ringting si kasan sulan raleng, aliu kangmai chiujiu Tingwang gu thoidam, Tingwang gu pumtan si daojiu aliu kangmai lunglan raleng jeng maniu ta. Nthainai raithubo gu tingmipui ga aliu kangmai pikim nujiu bamme. Aliu mai hinase chalungchun libo, lungchun kasan phunglujiu chiujiu, takhonpui siniu tapengpui mui paibo kum, tuhoira aliu kangmai mai hinase nasep toi toi lujiu, nia kakhai khailam suilu ra kumjiu, kamkhe chiusai, Tingwang ngam kamkhe sai, Tingwang gu jangdin thiukhe sai, suilu ra kumjiu wangbam su tad lakge. Tanai, asaiga raokhai kabambo tapengpui meng kumjiu, nda naira takhonpui thiubam lujiu nthai naira tapengpui mawi sulujiu, Khrista ga nchangjiu lunglu raleng, Christian cheng kawi ponjiu lunglu raleng jeng maniu aliu kangmai ngutbam su tad lakge. Nabuan ga chiujiu haikumbo tingkum kasan muan wangsai, apuimai, apiumai niu tu dinne, tingkum kasan tingga chagan chiusaya kapniu-e. Nang chagan chiusaya kapsaira tingkum kahao ganiu kaloi katang nang kap wang mirabo-e. Nang nalung pomsai pomjiu jut wang mirabo-e. Tingkum kahao ga nang nakang maikhu khengsai khengjiu jut wang mirabo-e. Maipao phungsai phungjiu jut wang mirabo-e chiujiu apui apiumai atu din kapinjiu haichiujiu lungbam niu-e. Chensanai, aliu raithubo, aliu gu diary raojiu kabammai, diary maintain thiujiu kabammai, tingkum khat gu namipui kaisum mira chiubo mangiu, naikhat naikhat tingmipui gu tendon rao wangrabo tingmipui ga, nthainai nagu diary phakpad raithubo, raithubo, ariak khong kasanbo liulunia raokhai surabo masuangga, dekumbo gu chamkeng siniu nang raokhai bamlo. Dekumbo gu chamkeng siniu nang raokhai nijiu bamlo. Tanai, aliu mai mathiu naniu aliu gu diary ga raokhai luraleng, aram Saint Peter's gu ladpui thiujiu, chiujiu Rapiu gu pumtan kasan daone, chiubo gu ladpui se atu mai mathiu naleng dinkhai raleng jeng gasuniu chiujiu kaden khaijiu bamme. Tingkum kasan gu ladpui sira kaden sulo, malum maidung kangmai ribam talo. Tingwang leng jeng gasuniu kaden sulo, chiujiu aliu gu ladpui ra khai bamme. Chiujiu thainai nsuan, atu dinkhailo chiubo gu ladkeng, malum khaijiu kabam gu ladkeng misai, Rapiu gu pumtan kasan daone. Kaloni scripture kenbo pui siniu, kenbo wijiu kenkhai mane. Sibo gu chaliga, sibo gu ladkeng tu, babo thiujiu, iniu kenkhai kanibo gu ladkeng misai, Isaiah 40 gu parin 30, 31 kiuga aliu kangmai phuicham nana kamne. Isaiah padum 40 gu parin 30, 31 kiuga chiujiu raokhai bamme. Chabonmaidi suan kiu mi-e. Chabonmaidi chia siak mi-e. Chiudi RAPIU tu malum lubo mai sira paliu gu pumtan kasan daolan-e. Lengreng kumjiu paliu kanniu lenrabo-e. Paliu pakjiu bamdi chia mi lakge. Paliu tadjiu bamdi paliu jeng sa mi lakge. Chiujiu Isaiah ga raokhaijiu bamme. Isaiah ga raokhaijiu kabambo gu ladkengse, Judah mai Babylon ga kabang thiujiu lungjiu kabambo wan-ga Tingwang niu paliutu kachu khaibo, paliugu malumboga matip sanlu raleng, paliu chiang ringsanlu raleng, paliu pum, paliu jiang tansanlu raleng jeng maniu chiujiu Tingwang niu paliutu kachu khai mibo-e. Haiga paniu din masan siakjiu dinkhai-e. Aliu chamaina chapumtan palan haise chabonmai-e. Chabonmai gu karingting haise tan taphunglu makge. Chabonmai karingting haise, karingting bamten naga papum wijiu lunglung makge. Naikhat makdi, naikhat ra suan kiu rabo-e. Chabonmai di suan kiubo-e. Chabonmai di paliu jiang ha kiubo-e. Sijeng maniu pumtan kasan daolan raleng, naliu kangmai Tingwang khuga mangiu khailulo. Tingwang khuga mangiu khai sai, Tingwang niu naliu leng pumtan kasanbo si pikhaine. Chiujiu Isaiah niu Judah maidung kangmaitu kachu khaibo ladkeng chiujiu aliu di ngao-e. Thainai aliu kangmai tingkum kasan ngaojiu kabam makum, aliu phitkim kasan makeng ngaojiu kabam makum, aliu mai mathiu natu di haibo gu ladkeng siniu aliu kangmai tu kachu khai ni-e. Tingwang gu pumtan daoraleng, aliu ga nde gasuniu daoralo. Aliu chamaina pum thiujiu, chami pum thiujiu suan kiubo nai, aliu pumtan si nde ga daoralo. Nthainai aliu smartphone thinjiu kabammai, haibo mobile phone haise pajiang sa kiu misai, battery haise hengban kiu misai, battery haise klung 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 mara ho misai, nde gasuniu aliu kangmai battery charge haise kamlan ralo. Nde gasuniu battery haise pijiu 100 percent khang raleng aliu kangmai tenlan ralo. Aliu gu mobile phone thinsune, aliu gu battery charger haise aliu kangmai thinsune. Sibo gu charger khuga aliu kangmai nde ga katum khai ralo. Haibo pega katum khai rama, paky kabam khiangga katum khai tadi aliu kangmai, wibo battery haise pumtan daolan lakge. Wibo battery haise pijiu pajiang tan khanglan lakge. Chiudi charging point katum khai kasuibo, electric khaijiu kabambo khaiga, menggu lujiu battery haise, nagu phone haise charging kamsai, nagu phone se pajiang tan khanglan rabo-e, pumtan daolan rabo-e. Sikumjiu aliu kangmai leng, Christian mai leng, aliu gu charging point, aliu leng pumtan kasan daorabo bam haise ndelo, ndegalo chiusai, Tingwang khuga rinang-e. Tadmibo tingkumga, aliu ngam gasuniu aliu kangmai ten kasui lu makbo jeng gasuniu, aliu chunwang tang makjiu bamma. Aliu kikikhun jon jeng maniu aliu kangmai, aliu lungchun man makjiu, aliu lungchun nnujiu bamma. Aliu pumga, chami pumga kadihpiri gu report kasabo siniu, aliutu kam nkhin khaijiu bamma. Aliu jiangtan ngam lakjiu bamma. Rangkang tasin chalan don jeng maniu, nagu malumboga matip ngam lakjiu, nagu malumbotu pijiu kam kali khaijiu, pajiangtan ngam lakjiu bamma. Nagu Khrista ga malumjiu kabambo haisitu pijiu kam nkhin khaijiu bamma. Nagu chariubo haise wi ngamlu lakbo jeng gasuniu, na report haise wi ngamlu lakbo jeng gasuniu, nang nalung chariujiu, nalungchun haise wi hanglam nkhin kiujiu bamma. Nagu chariubo, nalung nkhinjiu kabambo, wahina si pijiu pajiangtan khalanra, pijiu pumtan kasan daolanrabo haise Tingwang khuga-e. Tingwang khuga wanglo. Tingwang niu najiangtan kasan haise pikhaine, jenthainai aliu gu scripture ni dinne. Aliuniu Bible ga phuibo tingga ngao-e. Israel mai kadihga tingsa tamibo, Israel mai Samaria kadih haise tingsa tamibo jeng gasuniu tingkum 3 paphan ga tingsa tamine. Israel mai gu singgiu hina si kangwang mine, chapiu bon kasanbo si wakhatdi Israel mai kadihga bon sulan tamine. Phuimdailo. Tingkum sum paphan daoga aliu kadih tingsa tamisai, nikum gu lunlungga aliu kangmai lungbam ralo. Aliu LNBA Centre ga October gasu tingsa tarun tadui hajiu tuhoi katang, chali bung hina si piusai, wadi pakhon haise kongkong kongkong bo maliang mane. Chali hina si, chali hina si, chahiu nia tingsa takhai katang di chiujiu marong piu kam mane. Chiudi Israel mai kadih haise tingkum sum paphan tingsa tamibo tingga, chapiu bon di puasu tamibo, alin di puasu tamibo jeng gasuniu Israel maidung kangmai si chariu hao mine. Wa chiura hajiu makhaoba katang haisi di khoilumengjiu jonjiu, aliu kangmai lunghao mibo. Haichiujiu kabam wan-ga Elijah haisiniu Mount Carmel khubo malong ga haise bong sulujiu, paniu Tingwang khuga kakheng thiu-e. Tutu kang kak kinia kyga haise papi kabin khailujiu kakheng thiu-e. Amai Israel maileng jeng mania, Tingwang tadui lang thiulanlo. Paniu kakheng thiulu, thiulan, thiulu, thiulan, thiulu, thiulan, thiulanjiu bamdi, pamaidung kangmaitu, tadlujiu phui sulo. Tuhoira singgiu dibo munglam si phung sulo. Kamangdung kangmai si malai malai makhabo phui sulo. Paniu langkhai-e. Maidung kangmai niu dinne, kamang wadi ngao makhai-e. Meng phuilan sulo, langkhailan-e, ngao makhai-e. Meng lasan sulo, ngao makhai-e. Paniu kakheng thiulan, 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 langluan chania langkhaibo tingga, Samaria kadih, hui, tu pui lam gasuniu, phuimengbo tingga kamang kang tikjikbo kha haise chabin di langga haise phuimeng ngao sude. Ngaokhaibo tingga, Elijah niu, tuhoira, Tingwang niu arathonbo kakhai mila bammane. Siniu, abangpiu nang tadlujiu, chawang Ahab haisitu din sulo, Ahab, nang haise tuhoira, wi, Jezreel khubo kadihga si malan wang sulo. Tingsa nam kamakga chakon tonglujiu pak sulo. Tingsa kimilajiu bammane, chiudi matingga, chawang Ahab haise pakon tonglujiu, pakon gari gasuniu tadsude. Pakon gari gasuniu tadsujiu kabam tingga, Israel mai kadih haise nthainai ra, tingsa kiu gine, chiubo khon haise, Elijah haise chiulujiu, pachun wijiu kakheng thiujiu kabambo gasuniu, paniu bin kabambo phai kholujiu, pakhin khalujiu, pa haisiniu Jezreel khubo bam haise, chakon gari suang tanjiu pa haise, chawang Ahab suang pawang rai mane, chiubose, aliuniu Bible ga phui tingga ngao-e. Phui madailo. Nde chiubo jeng gasuniu, Elijah haise chakon gari suang tanjiu paklulo chiubo si, maidung kangmainiu maning ngamlu lakjiu, kakheng thiujiu, chiura sara hajiu, mariu charijiu kabam wan-ga, pa haisiniu tingsa thiu kine chiu khon haise chiulujiu, chawang niu pakuan gari, chakuan gari gasuniu tongjiu krak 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 pa kabam masuang di pa haise, pa khin ge, chaphai, chaphai riang, chaphai riang. Aina tingga, nkan tad sura matungga, apeniu tu din dine. Nkan tad nang sai, chaphai rin point di phunglo. Waga jam mariu, awan mariu mi, wangtang la mi chiu tingga. Naphai kholu pad, nakhin khailujiu, chiujiu tadlo, pumtan dao mai di. Sibo kumjiu, Elijah haisidi, paniu kakheng thiujiu kabam gasuniu, sibo phai kholujiu pakhin khailujiu, tathan liu suang di tanjiu. Chakuan gari suang di tanjiu, pa haisiniu wibo bam gasi wangrai mine, chiubo khonjiu chiu-e. Tingwang gu pumtan. Maisuang habo gu pumtan. Elijah tu Tingwang niu pikhaijiu. Tingwang gu pumtan haise Elijah niu daojiu. Chawangmai dungsuang di pumtan daojiu. Chakuan gari suang di tanjiu, chiujiu paniu, wangrabo bam gasi wang mibo-e. Nthainai sinamai. Malu maidung kangmai. Ndasai tadmibo tingkum ga. Aliu khuga wikhai kanibo wajiu ga bamjiu, wikhai lu makmai keng bamsu ta lakge. Aliu khuga tathui khai nijiu, matanjiu, matanjiu bambo tingga, tathui khai lu makmai wajiu ga bamsu ta lakge. Chiudi nthainai, Tingwang niu aliuleng, Elijah tu kumjiu, npao kak khaijiu bamme. Nagu wangtang kamakbo, nagu wikhai tang kamakbo, nagu tathui lu kamakbo hinase Tingwang niu tathui khaine. Sijeng maniu, Tingwang niu dine, get ready. Special strength is headed on your way. Naleng Tingwang niu pumtan, tanbo pumtan haise pikhai su raleng jeng maniu, kadenjiu bam mane. Sijeng gasuniu nang Tingwang gu pumtan daolu raleng jeng gasuniu, Tingwang khuga mana san lulo. Chiuse, Tingwang gu ladkeng. Puilo. Jesu Khrista tu John mirabo, Jesu Khrista tu maidung kangmainiu mintan mirabo nai nchunse. Jesu Khrista niu pagu chariubo, palung magenthiubo, nchungbo, wajiu naga phunglujiu wangjiu, Gethsemane kareng lungkiga. Tatu khang khat lungkiga, tatu khang khat tu makhum lujiu, paniu kakheng thiubo-e. Palung chariu jujiu pa haisibo chiu khaira hajiu pakhommaidung kangmaitu mazang lu wanglujiu Gethsemane karengga pa kakheng thiubo-e. Kakheng thiudi kakheng thiujiu bamlu lakjiu, npalan lujiu pakhommaidung kangmaitu phuikhai lan, ngulu kakheng thiu lan, pakhommaidung kangmaitu npad phuikhai lan, pakhommaidung kangmai phuiyo. I chariu ju mane. Alung haise i chariu ju-e. Pa dinkhailu, ngulu kakheng thiu lan, kakheng thiu lan, kakheng thiu lanjiu. Pagu chariubo haise piu Tingwang khuga paniu paokhai lujiu kakheng thiu lan, thiu lanjiu bambo tingga. Pakhommaidung kangmai khuga paniu padlujiu, khei, pawan si tangmide, tadsu-e. Pawan si wang tangmide, tadsu khe. Tingwang niu palung chariujiu kabambo lungchun si pijiu tankhai lanbo, pijiu hukhai lanbo, Tingwang gu pumtan daosan khai lanlujiu paniu chiujiu, patu minramaidung kangmaitu mengjiu hujiu adao ngam mibo-e. Tingwang gu pumtan. Tingwang niu pagu karingting ga, Tingwang niu pagu pumtan kuibo si pikhaijiu, paniu aliu mathiu nuanleng jeng gasuniu, cross ga chiujiu chariu khengkhaijiu saikhai mibo. Padi akumbo-e, padi nakumbo-e, padi saipingbo-e. Paniu Tingwang, apiu Tingwang kukheng-e, apiu Tingwang. Daolubo sai, apiang haise, luthon khai mi khelo, chiujiu pa khenglu, khenglan, khenglanbo-e. Chiudi Tingwang niu Chiudi Tingwang niu, palam niang khailujiu, Tingwang niu patu nkha khailujiu, Tingwang gu hiupuina gu pumtan gasuniu paniu chiujiu kasai katang kheng khai mibo-e. Aliuniu Martin Luther gu wapiu gu chara chamse. Martin Luther haise chiujiu chara chiang gadi pachun ngutbo, kadihpiriga lungrabo gu lunlung taliubo gadi pachun ngutbo, pa haise pachun ngutjiu lungbo mai khat-e. Paniu mai hina leng, US ga kabammai, mai mathiuna leng jeng mania, kam maji kam raleng matanjiu pa lungbo-e. Pijiu chakhuan chara hajiu, katikmai kakamai nai makjiu mathiuna si nchamjiu lung raleng pa matanjiu lungbo-e. Paniu naikhat chiujiu 1955 wan ga bus khat ga katikmai panai kakamai ntao nchamdi tadbambo wan ga katikmai pui khangkhat siniu kakamai piutu chabam khe makjiu, chabam tao raleng khe makjiu khe makbo jeng gasuniu pa haise, haikumbo lunlung haisira aliu kadihga bambo si sui makge. Haikumbo lunlung haise aliu kadihga nang si ka-e, nang si tiakge chiujiu aliu kangmai khat khattu ladjan thiubambo chiang lunlung si sui makge chiujiu tangjiu pa haise civil right movement haise chiujiu pa phungkhang lujiu kamkhang mibo-e. Kawi kam raleng jeng gasuniu pa kamkhangbo tingga, maidung kangmai kakeng siniu patu atung sude. Patu atung subo tingga, padi chamaina thiu kalubo jeng gasuniu pachun sabo wan dao-e. Padi palungchun tang kamakbo wan thiu-e. Naikhat haise, chiujiu bambo wan ga, nchun ding wan wangbo tingga, phone call haise wang-e. Palun si kamakmai, pazan si kamakmai, patu haise telephone kamwang-e. Kamwangbo tingga paniu thinsu lujiu, paniu npao kakge, paniu npao sude, wibo piu siniu din-e, Martin Luther, nangniu kambambo gasuniu nang kasut milo. Nangniu kasut makge sai, nang haisuangdi chariubi, chariubibo si nagu karingtingga daorabo-e, chiujiu patu kachan khai-e. Chiubo tingga pa haisi jidi ji minta mane, ntaodi ntao minta mane, pa haisi jidi ji kiula, chaplujiu tad, taddi tadmatun sila, palungchun haisi chariubo, khatdi palungchun haisi kam maji kam nibo, lungchun si phuilujiu pa haisi, palungchun haisi kaduk kadangjiu bambo tingga pa haisi last ga patu nkha khairabo si saolo, chiujiu paniu makum wangbo tingga, Rapiu Jesu Khrista ra-e, chiu paniu. Sijeng maniu paniu kamrabo hina si Rapiu Khrista khuga pasi bensin khai sude. Pagu ngamkam paniu kam majibo kamne. I aram majai leng, i adi leng jeng gasuniu kam majibo kamne, chiujiu paniu chapkhai kalubo hina si Rapiu Jesu Khrista ga pa phungwang sude. Haisi pijiu atu nachun wi sai, adi aram ga justice haisi bamjiu lungkhai raleng, natu nkha khailo chiubo tingga, Tingwang patu pumtan pi-e. Tingwang niu patu hubo lungchun si pi-e. Tingwang niu palam liang khai-e. Tingwang niu pasai kachap khai-e. Paniu tensubo hinaga chiujiu paniu ngamjut, ngamjut, ngamjutjiu chiujiu, pagu karingting ga Nobel Prize phangjiu, pagu karingting ga kam majibo phungwang mapiu khat thiujiu, chiujiu pa haisi lungkhai mi-e. Nthainai aliu karingting ga, aliuniu kawi kam raleng marang mating ga, aliuniu wangngam kam raleng marang pabo hinaga, aliutu ngaokhai lakmai, aliutu atung maidung kangmai wajiu ga bamsu ta lakge. Aliutu aliu phi masui khai ramai wajiu ga bamsu ta lakge. Aliutu kamkao khai ramai wajiu ga bamsu ta lakge. Aliu kangmainiu mangiu khai rabo si saolo, Tingwang-e. Tingwang khuga mangiu khai-e sai, Martin Luther tu jusu mibo kum, Jesu Khrista tu jusu mibo kumjiu, Tingwang niu aliu kangmai tu jusu khaine. Tingwang niu aliu kangmai tu pumtan pi khaine. Bible ga aliu phui David. Pakhommaidung kangmaitu mazanglu, chari chiulujiu, paniu pa kadihra malan wang matingga, Amalekites maidung kangmai, Amalek maidung kangmai niu paky luang meng lujiu, chari chiulujiu, paliu ky hina si ruthon mine. Paliu ky hina si machia thon mine. Paliu gu kabambo hina si kapiu kam mine. Paliu nao, paliu na hina situ julujiu tad mine. Siga David nao khangnia haisitu di Amalek maidung kangmai niu julu tad mine. Chiubo tingga pakhommaidung kangmai, pa saisui maidung kangmai niu David haisitu paliu lungpom mine. David haisitu tatu khonra phinsai raleng jeng maniu pakhommaidung kangmai paliu lungchun ga pad hao mine. Paliu lungchun pakhom, pa saisui maidung kangmai niu patu tatu ruat raleng jeng maniu rang kamibo si pa silujiu, pa silujiu palung chariu mine. Paliu naodung kangmaitu ran raleng jeng maniu, panaotu ran raleng jeng maniu, paliu namaidung kangmai ran raleng jeng maniu, ngamla kamibo jeng gasuniu, David haisitu pakhommaidung kangmai paliu lungpom su mibo-e. David haisi, upai hamijiu, pagu singku khuga wangjiu, pagu pabang rit haisi paokhai-e. Paokhubo, I ndetha khe, ndetha, ndetha thiukhe chiulo. I Amalek maidung kangmaitu hameng matingga hatang lanung khama. Amalek maidung kangmai singgiu tadtom mima. I tadmeng matingga anao anadung kangmaitu, I paliutu pijiu zamra makjiu abinga asulan lu suima. Paniu, pagu singku khuga wang maniu-e. Pagu singku niu dinne, tadsulo. Tingwang niu nakhuga pumtan pikhai ra-e. Tadsulo! Tadmeng matingga Amalek maidung kangmai haisi, paliu kangmai tad giniu rabo-e. Tadsulo, nabang maidung kangmaitu mazanglu tadsulo. Tadmeng matingga Tingwang niu natu pumtan pikhai rabo-e. Tingwang niu pagu pumtan haisi David khatdi pakang maidung kangmai niu pikhaijiu, mengjiu, paliu naotu julu tadmibo, paliu natu julu tadmibo mai mathiu natu David haisi chiujiu chari ngamlan lujiu, ju kalan lan mibo-e. Haisi debo peng gasuniu Tingwang niu David khuga, pakangmai khuga pumtan pikhai kabibo jeng gasuniu, David tu tatu ruat sai raleng rang kamibo wan-ga David haisi palung chariubo di phui mibo-e. Palung chariubo haisi dega mangiu khailo. Tingwang khuga mangiu khaibo jeng gasuniu, para wang khuga siniu paokhaibo jeng gasuniu, pakhommai, pabangmai, mai wajiu nagatu chiujiu ranpad khalan mibo-e. Huimdalo, Jesu Khrista niu Calvary Cross ga chariu khai raleng jeng maniu Golgotha, Calvary luang lam paniu pagu cross ponlujiu, chariujiu, chiajiu, pa matui padjiu, pa kasuang dui padjiu, pagu cross haise pontad lu lakjiu, pakak khaisai kaokiu, pakak khaisai chapkhang lan, pakak khaisai kaokiu lan, pakak khaisai chapkhang lan, kaokiubo tingga, sipai maidung kangmainiu padang ga dapkhai bi, papum king ga dapkhai bi, tadlanlo, tadsulo, tadlanlo. Chariujiu khengjiu pagu cross haise ponlujiu chiujiu paniu tadjiu bam. Paniu tadjiu kabam wan-ga Simon kubo piu haise, Jesu Khrista gu kachariubo si paniu phuikhai lujiu palung makjiu, menggu Jesu Khrista gu cross haise pa pon phui-e. Pa phiki nia sumdi pon pakhai-e. Jesu Khrista gu chariubo haise paniu phuikhai lujiu palung makmijiu, Simon kubo piu haisi di pagu cross si menggu pon khai. Jesu Khrista pagu cross ponlujiu, khengjiu, chariujiu, tadjiu, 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 paniu wangtang rabo Calvary luang, Golgotha kubo malong ga chiujiu wangjiu, paniu tadtang rabo bamga haise tadtang khai mibo-e. Nthainai aliu haiga kabammai, aliu mai mathiu nadi aliu gu cross haise aliu kangmai pon kamjiu bamme. Nthainai aliu gu cross haise ponlujiu aliu kangmai di, phikim khat, namipui khat haise kingu haojiu bamme. Namipui 365, aliu di aliu gu cross haise phunglujiu tanggu sune. Aliu gu chariubo wan haise aliu kangmai dao sune. Pakak khaisai aliu kangmai khongkibo wan sidi dao sune. Chiudi manang midulo. Nangniu Tingwang ga pachang palingjiu malumjiu, Tingwang gu nkha tu pachang palingjiu, Tingwang gu pumtan tu pachang palingjiu malumjiu bammai sai, Tingwang niu Simon kumbo mai khangkhat naleng langkhai rabo-e. Tingwang niu Simon kumbo mai nabang rijiu, nagu cross phunglu tad ngam lakjiu kabambo wan-ga, Simon kumbo mai nabang phungkha ramai Tingwang niu langkhai rabo-e. Phuilo. Joshua niu, Joshua niu Israel maidung kangmaitu majang lujiu, Amalek maidung kangmaitu chari thiujiu kabam wan-ga, Moses niu tatu long riga khangtao lujiu, pathun thinsu lujiu, pabin ponsu lujiu, paniu Tingwang khuga kakheng thiujiu kabam thenna haisi chiujiu, Israel mai, Joshua khatdi pakang maidung kangmai niu Amalek maidung kangmai niu chari ngam, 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 ngamjiu bamme. Chiudi Moses haise pabin haise khengjiu, kakheng thiujiu pabin chia mibo jeng gasuniu, malai ta mibo jeng gasuniu, papumtan ha kiu mibo wan-ga, pabin haise koi, koi nang kai kiubo wan-ga haise, Joshua haise pajiang sabi, Israel mai haise pajiang sabi, Amalek maidung kangmai niu ngambi, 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 ngambi kiu mine. Sijeng gasuniu Moses haise, Moses bin pon kha raleng jeng gasuniu Aaron nai Hur, Aaron panai pakangmai wanglujiu Moses bin, bin nia lam haise pon kha khailujiu, pijiu Joshua khatdi Israel maidung kangmai di Amalek maidung kangmai di chari thiubo tingga mala pa di chiujiu ngamkhai mibo-e. Moses gu pumtan, Moses pajiang sa kiubo tingga, Joshua pajiang sa kiubo tingga, nkha khai ramai Aaron nai Hur haise Tingwang niu langkhai mai. Nthainai aliu gu karing tingga aliu kangmai di, aliu gu cross ponsu lujiu tadjiu bam wan-ga, aliu Satan ridu aphenjiu, aliu sai, aliu suang kahembo kadihriga aliu kangmai lungjiu kabam tingga, aliutu nuan ga kaokhai, majang khai rabo puilon ga, aliu phi masui kasuibo wan-ga, aliu kangmaitu gukhai raleng. Aliutu pijiu tankhai raleng. Aliu gu puilon haise pijiu mengtang khai raleng. Tingwang niu aliutu nkha khai raleng. Pagu pumtan se aliu leng pikhai rabo-e, chiubo se aliu kangmai maningtaojiu bam raleng. Phuilo. Sarah. Sarah kubo pui haise tingkum 90 tang mibo-e. Tingkum 90 tang mibo saiga, pawan phunglanbo, pawan lungki ga ngenang phunglanbo chiubo haise asuang habo ma. Naliu di makum dailo. Tingkum 90 tangjiu, pabiang gi chokroi ra wang mibo saiga, chamating la hok mibo saiga, tad ngam lak mibo saiga, Tingwang niu pawan lungki ga ngenang lunglan raleng pikhaibo chiubo haise, ndebo peng gasuniu lo? Ngenang phunglujiu chahiu chakiu phunglujiu mana pai ngambo gu pumtan si nde ga nidaolo? Makum madailo. Tanpe khangkhat pawan phunglujiu, ngenang lungpalanbo chiubo haise, aliu chamaina thiujiu, chamaina gu pumtan siniura wakhatnadi ngam lakge. Chiudi tinggen lam bambo, Tingwang siniu Sarah khuga pumtan pikhaijiu, Sarah gu malum peng gasuniu, Sarah khuga Tingwang niu pumtan pikhai kabi jeng gasuniu, Sarah haise tanpemi bamdadi, Tingwang gu pumtan gasuniu, panah npiu maina wi haise lunglan mibo-e. Paul niu scripture kinbo pui siniu kinkiu bine. Alungsiat hai naleng puibo-e, palamra agu pumtan haise nagu kasuanboga tathui khaibo-e, chiujiu Paul niu Tingwang gu pumtan lamphan ga, Paul pagu karingtingga, paniu lungjiu kabambo karingtingga haisitu maning kadai lujiu, Tingwang gu lungsa, Tingwang gu pumtan tu maningtao lujiu chiujiu dinkhai mibo. Paul haise kasi kasi mana khangkhat le. Paul haise Jews maidung kangmai gu ladjan bamga chakam kadibo pao, kambo pao khangkhat le. Paul haise paningting kabambo, papumtan kabambo na khat sijiu palung bamniubo-e. Chiudi pa Jesu Khrista tu palukhai lubo naisai, kalu kadihpiri gu pumtan dung kangmaitu pa maningkhai lujiu, haibo pumtan hina sira wadi makge. Haibo pumtan dung kangmai sira wadi makge. I agu experience jeng mania, iniu kati kalubo jeng nia, iniu si kalubo jeng ganiu, i chaliang kabam sira wadi makge. Tingwang gu pumtan siniu maksai wa kaki, wa suan lu lakge, chiujiu Tingwang niu, Paul niu Corinth mai ariak khuga chiujiu raokhai kamibo chamkengse aliu pisi. Sijeng maning thainai Paul niu haichiu dine, Philippian 4 gu 13 kiuga, Khrista niu aleng pikhaibo pumtan peng gasu, palam hinaga iniu chaplu bui-e. Khrista niu aliuleng pumtan pikhai misai, nangniu de kamkhai nilo. Nangniu mara bamma, nangniu thiuniu bamma, nangniu nagu ariak katiga kati tanglu ma bamma, nangniu tasen chalan phiu bambo tingga phiu tanglu ma bamma, nangniu namaning khat wakam rarang khai kalubo tingga tathui khai tang maji bamma. Nangniu tathuibo si daolu-e, daoni-e sai, Tingwang khuga wanglo. Tingwang ra wadi ngam kalabo hai. Nganai aliu, haichiujiu tingkum kasan ga aliu kangmai picking ngu kabam kumjiu, aliu chamaina thiujiu, aliu gu scripture ga, Isaiah 6 ga dinjiu kabam kumjiu, aliu chamaina thiu kalubo jeng gasuniu, aliu naikhat ra suan kiubo nai di bamrabo-e. Naikhat ra aliu jeng habo nai di bamrabo-e. Naikhat ra aliu gu malum nking kiubo nai di bamrabo-e. Naikhat ra aliu gu pum haise thiuniubo niu tathuang daobo nai di bamrabo-e. Chiudi Tingwang niu dinne, atu malum lulo. Iniu naliuleng pumtan si pikhaine. Patu malum lumaidung kangmai, Elijah, pakhin ge khaolujiu, chakon gari suangtanjiu tad kamibo aliu kangmai si-e. Palungchun pangjiu, chariujiu bambo wan-ga Jesu Khrista niu Papiu Tingwang tu malumbo jeng gasuniu, Papiu Tingwang khuga kangkha katingbo jeng gasuniu, Papiu Tingwang niu pa tangrabo bamga majang tangkhai mibo si aliu kangmai si-e. Papum suanjiu kabambo Sarah haisitu Tingwang niu katasibo gu pumtan pikhaijiu ngena mupad kamibo si aliu kangmai si-e. Aliuniu suan-e, i si suan-e, i si bui makbo mai-e, i apumtan ha-e, i ajengtan ha-e, chiujiu Rapiu khuga mangiu khai-e sai. Rapiu niu Gideon tu jusubo kumjiu, Rapiu niu Gideon tu chari pi khat thiukhaibo kumjiu, Gideon niu chari pi khat thiulujiu pathiu pari mai wajiu gatu ngamkhai kamibo kumjiu, natu di Tingwang niu jusu khaine chiu-e. Tingwang niu pumtan pikhai bam tadi, Tingwang gu thoidam, Tingwang gu Lungse tu paria chamakjiu lungsai, Samson kumjiu nangdi nuan ga kaokhaijiu lunglan gu karingting si daora. Sijeng maning thainai, aliu mai hina tu aliu gu karingting ga Tingwang gu pumtan si daosanjiu, aliu gu malumbo ga pumtan si daosanjiu, aliuniu tenbo hinaga, aliuniu thiubo hinaga, Tingwang niu nkha khaijiu wa hinaga tathui kalubo thiulo chiubo se, mai hina